སུ་ད་རི་གོང་ཏོ་གོ་མོ། སི་རོང་ས་ལིང་ཇུང་སུ་སན་ནོང་ཨོ་ཚེ་རིང་ཨོང་ཏེ་རོང་ཀབ་ལོམ། གུ་ལོན་ཀ་ཏག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་སི་རོང་ཨལ་ལྡ་ལི་ཀ་ཧྲི་དག་རེན་ཉུ་དྲོ་པོ་ཏི་མུར་མུ་རེན་གཞུང་ཐོག་ལོག་སོ་ཐལ་ལིའུ་ཀ་ཚིམ་བན་རེན་གཞུང་མོ་མི་མོང་ས་བུན་དོབ་ལོམ་བ་ནང་སིམ་སི་མ་ཐོ་མོ། ཨ་ཚིམ་ས་ཏེ་ཀ་རེན་ཏ་མང་ནན་རྒྱ་གར་བོང་ཟུམ་ས་ལིང་གཞུང་ས་ལིའུ་ཀ་རེན་གཞུང་ས་ནམ་ཕུང་བོ་ཏེ་ཨ་ལོམ་ས་སག་ནོ་ཉི་ཡང་ནེ་ཇར་ཆི་ནམ་ཨ་ཚིམ་ཚད་ཀ་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་བོ་ཨིས་ཏེམ་ཨན་ ཀོམ་ཁྱུ་བི་ནང་ཐོ་མོ། གུ་ལོན་ཀ་ཏག་ནན་ཏོ་ཏོ official Facebook post ཀ་ཨ་རེ་ཀ་ཡུ་ས་ཨ་ཅོ་སག་ཅིན་དྲ་མི་ནོར་ས་ཨ་ཐོ་མོ་ར་སོང་དེབ་ཀ་ཏམ་དན་མ་ཐོབ་པ་སན་ཙོག་ས་ཏི་ཚད་གོ་ཐོ་བོ་དན་ནང་ཐོ་མོ། སི་རོང Black Cat Division ལོམ་མ་ནི་ལུང་རྒྱུག་ཐོ་བོ་སི་ཨམ་ལ་བོ་ཀེམ་ནང་ཐར་གོང་ཐོག་ས केन्द्रीय विद्यालय ཨན Army Public School ས་ནམ 5 ནི་ནམ 14 ནམ་ས་ནམ་ཨ་ཚོགས་ས་ཀོ་ཅོ་ཏི་ཉེད་ཨོང་ལོད་སོང་ནན་རཱས་བ་ཝན་ས་ཨ་ཀོར་མད་བན་ཇུང་པོན་ཨོམ་པྲ་ཀཱས་མ་ཐུ་དེབ་ཀ་ཚིམ་ཐོ་མོ། ཨ་རེ་ཀེམ་ཨོང་ལོད་སོང་ས་སི་ཨམ་ཨ་ཕྱོགས་ས་ཉིམ་རེམ་ཨ་མེལ་ཡུམ་པུམ་ཟུག་ཤོང་ཇི་ཀབ་ནན་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་བོ Black Cat Division ས་ཐུང་གོམ་གོ་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་ཐོ་པེ་ས་ཏ་ཚེ་ཀ་ཨོང་ལོད་སོང་ནན་རཱས་བ་ཝན་ས་སང་མུ་ལིང་རེམ་ངག་ནང་ཐོ་བོ་ལེབ་ཀ་ཨོང་ལོད་སོང་བེ་ཀ་ནོང་དུང་ཨ་ཟུམ་ས་ལ་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་མོ། སི་རེ་ཀ་ཨོང་ལོད་སོང་དན་སག་ཟོད་ལིའུ་ཀ་ཨ་ཀ་ལིའུ་ནང་ཐོ་མོ། ཏུ་ཏུ་སག་ཅིན་རིག་ནང་ཐོ་བོ་ཨ་རེ་ཏི་ཚེ་ཀ་ཞུང་པོན་ནན་ཨོང་ལོད་སོང་ར་མི་ནོར་ཀོ་ཆེད་མ་ནང་ཤོང་ལ་སམ་ཇེག་ལུང་མ་ནང་ཐོ་མོ། ཀའི་ལཱས་མ་ན་སོ་རོ་ཝར་ཡ་ཏ་ནབ་ཀོར་དང 2025 ས་ན་ཧན་མོ་ཨ་ཚོགས་སི་རོང་རྒྱ་གར་པོ་ཡང་ཆར་ནམ་བིག ITBP ལོ་མ་ནི་གོང་ཐོག་ས་ཝོ་ཊར་ཁར་ཀ་ ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་བོ་ལིང་ཀོ་ཨ་ཟུམ་ཨ་ལོན་མའིལ 17 ཀོན་ནང་ཐོ་མོ། ལིང་ཇུང་ཧན་ནོར་ཀོར་ཏ་གར་བོང་ཟུར STDC ས་གུ་ལོན་པོ་ནན་ཨ་ཤོག་རྒྱན་པོན་སོང་ཨན ITBP ས DIG རེམ་སིམ་སི་མ་ནང་ཐོ་མོ། རེན་ཐུ་ནན་ཨ་ཚོང་ཀའི་ལཱས་མན་སོ་རོ་ལྷོ་ས་ཨ་རྒྱུ་གུ་ཐོན་ཨན་ཚོང་རྒྱུ་ལིའུ་ཀ་སིམ་ཚོགས་ཨ་ལོམ་ས་ཏན་ཀ་གུན་ལ་ཨ་ལོམ་མན་པོ་སོང་རེམ་སིམ་སི་བི་ནང་ཐོ་མོ། མི་མོང་ཨ་ལོམ་བོང་ཆེ་ས་ལྷན་ཐོག་གུ་ལོན་པན་རེན་པྲ་སན་པག་རེན་ནན་ལ་སིམ་སི་མ་ནང་ཐོ་མོ། མའིལ 17 ས་ཨ་ལོམ་ཀ ITBP ས་རྒྱན་པོན་སང་ཌོག་ཊར་ཕུར་ལ་མོ་ཨན STDC ས་གུ་ལོན་ཡུག་ཟུག་པོ་རྒྱན་པོན་ལ་ཆོ་ནང་ཐོ་མོ། BJP རེན་ཇུང་ལིང་ཇུང་ནན་ཚང་ཟ་ཀར་ཐག་ན་རེན་དྲ་མོ་དི་ས་གོ་ལོན་ཀ་པུམ་གཞུང་ཐོག་ས་མི་གིད་ནང་ཐར་མི་མོང་ཨ་ཕྲོན་སེན་སུས་མ་ནང་ཆི་བུ་སུང་མུ་ཏོམ་ཙི་ཙ་ཅོང་ཐད་མ་ཐོ་མོ། ཏུམ་བུ་ས་སུར་ཀ་ལད་བུ་མི་མོང་ཨ་ཕྲོན་མི་གིད་ཌ་ཊ་ཆོ་ནང་བུ་ནན་པེ་ཏིག་པེ་ཏིག་ཨ་ཟུག་མད་བུ་སོང་རེམ་ལིང་མུ་པ་བར་ས་མུ་དུག་ནུང་ཉིད་མུ་ས་མི་ཚོགས་གོམ་ཟད་ཟིབ་ཏོ་ལོམ་ཀ་ཨ་ཟུག་ཨན་ཨལ་ཡིམ་ཀོ་བི་ནང་ཁ་ཆི་བུ་དན་ཐོ་མོ། ཨ་ལོ་བ་དོ COVID-19 ས་ཨ་ཏིན་ཀ་བུད་ནང་ཐོ་བོ་བེ་ཀ་རེན་ཇུང་ཡིན་ཏན་བོང་ཆི་ནན་པུར་པུ་ཇུན་ལ་བོ་ཚེ 12 ས་ས་ཉིམ་ཀ་གུན་ལ་གུ་ལོན་ཡིན་ཏན་རྒྱན་པན་སོང་རེམ་ལོན་ཀོ་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་མོ། གཞུང་ཐུག་ཨན་པྲ་བི་ཡིན་ཐོ་པོང་རེམ་ཆུ་ཨོང་ཡུག་ཟུག་བུ་ཨན་ཧོས་ཊལ་ཀ་བམ་བུ་ཆུ་ཨོང་སོང་ས་མུ་ཨུད་རེམ་ཨ་ཐོལ་ལོམ་མད་ངག་ཤོང་ཀོ་བི་ནང་ཐོ་མོ། སུ་ཉིམ་ཉེད་ན་ཨ་རྒྱབ་ལྷིང་གོང་སུ་ཟོང་ལ་ཐོ་བུ་རྡོག་ཐོང་ཤི་ཐོ་བུ་ཀ་ཨམ་ཟི་དེབ་ཀ་ཨ་ཤོག་ལེ་ནང་ཤོང་ལིང་ཀོ་མ་ཐོ་མོ། ཨ་ནད་ཡིན་ཐོ་པོང་པོམ་ལ་ལིའུ་ཀ་ཨ་ཚོང་ཟུག་ཐོ་ཤོང་ཨ་ཏན་ཀ་སུ་ཉིམ་ཉེད་སང་ཏེ་ཐོག་ནང་ཀ་ཆེ་བུ་གམ། ཆུ་དུལ་ངུ་ནང་ངམ་བུ་ཏེ་ཀ་ཨ་དོག་ཤི་ནང་ཐོ་གོང་ཆུ་ཨོང་སོང་རེམ་ཨ་རུམ་ཐོ་ནང་ གད་བུ་གམ། གུན་ལ་ཡིན་ཐོ་རེམ་ཨ་རྒྱུ་པྲོ་ཊོ་ཀོལ་ས་ཨ་ཟོང་ལིའུ་ཀ་མ་ནང་ཤོང་ལབ་དན་མ་ཐོ་མོ། སོ་རོང་པ་ཀྱུང་ཀ धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान དེབ་ཏོམ་ཀ་དེབ་ཆོ་ཀྲུ་ཛུམ་ལྷན་ཐོབ་ལིང་དེ་ཁེ་ཏེ་མན་དྲན་ཅི་ཨེལ་མི་ན་ས་གོ་ལོན་ཀ་ཏེ་ནང་ཐོ་མོ། ཀྲུ་ཛུམ་ཀ་ཇུན་ལ་བོ་ཚ་ཚེ 15 ན་ཇུ་ལེ་ལ་བོ་ཚ་ཚེ 15 ནམ་ཀུར་ཏོ 2025 སང་ཏེ་ལིང་དེ་པ་པ་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཤི་བོ धरती आबा ལོ་མོ་སག་ཚུམ་ཞིག་ཏོ་ལྷེབ་ཀ་ཕན་ཏོ་གླེན་ཐོག་ཀེམ་ས་ཙན་དྲིག་ལོམ་ཀ་རིང་པེད་མ་ནང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ལོ་མོ་མི་ནོར་ཐོང་གོམ་ཚོང་ཟུར་ཀར་ཐག जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान ནག་ཏར་ཏ་ཞིང་མ་ཐོ་མོ། ལེན་ཐོབ་ལིང་དེ་ཁེ་ཏེ་པན་རེན་མི་ན་ནི་ལིང་དེ་ས་ཕུང་བོ་ཐིག་ཀ་ཐག་ཏོ་མ་ཐོ་བུ་བོང་ཐེན་མུ་ཀྱུང་པོང་ས་ཏིན་ཅིན་ཀ་ཨ་རུམ་ལིང་ཀ་བམ་བུ་བོང་ཐེན་མུ་ཨ་ཚོགས་ས་ཀྱུང་པོང་རེམ་ཞི་ཀ་ཐོ་ནོང་ཤི་བོ་ཡིམ་ཀོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ལུམ་དོ་མ་རྒྱ་ཅིང་ལིང་དེ་ཀ་ལ धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान དེབ་ཏོམ་ཀ་ལིང་དེ་དྲན་ཏོ་ཀར་མོམ་ས་ཀྲུ་ཛུམ་ཆ་ནང་ཐོ་མོ། ཀྲུ་ཛུམ་ས་གོ་ལོན་ལིང་དེ་ཁེ་ཏེ་པན་ཏེན་ཛིང་དི་དྲན་ཇུང་པ་ནན་མ་ཐོ་མོ། སོ་རང NIT རེན་ཇུང་ས་ཨ་ཚོགས་ནན་ར་བོང་ལ་ཨ་ཏོལ་ཧུ་ལི་ཅལ་ཡིན་ཐོ་ཀ་ཡོ་ག་ཨའུཊ་རིཅ་ཐོ་པི་ལུང་རྒྱུག་ནང་ཐོ་མོ། སོ་རང་ས་སོ་ལན་ཨ་བི་དོ་ཚང་མོ།